Bapa mama, adik kaka, basodara semua yang jadi Tuhan Yesus pung ana-ana sayang. Selamat botong katumu lai lewat mimbar UBB GMIT. Ini hari beta mau ajak bapa mama, adik kaka, basodara semua, kotong baca Daniel pasal 1 ayat 1 sampai 20. Ais kotong coba periksa dia pung arti kasi kotong di ini saat. Ma sebelum kotong mulai, kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, kasi kotong hati barisi karna Roh Barisi, ko kotong bisa tenang baca Kitab Suci, dengar firman Tuhan, abis cari dia pung arti, ko kotong jalan iko ini firman Tuhan di kotong pung hidup saat ini. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Ini bacaan panjang, ayat 1 sampai 20, malah 21. Beta cuma baca ayat 3 sampai ayat 9, abis sambung ayat 15 sampai 20. Daniel dengan dia pung teman dong di Babel. Ais satu kali Raja Nebukadnesar suru dia pung kepala urusan di istana, nama Aspenas, bilang, "Pi kumpul ame ana-ana orang Israel saparu yang kotong su bawa pulang di sini. Pili ame ana-ana dari dong pung raja pung kelu dan dari bangsawan dong ju. Cari nyong-nyong badan baisi yang sehat deng sonde ada pung cacat, yang su balajar samua bilang, mangarti banyak hal, deng cepat tangkap orang pung maksud. Dong musti bisa layani di beta pung istana. Ajar sang dong ko biar dong bisa baomong pake kotong orang Kasdim pung bahasa. Ais ajar sang dong ko bisa baca tulis kotong pung bahasa, ko biar dong ju tau kotong pung adat samua." Ais itu orang bikin iko bagitu. Waktu dong samua su kumpul abis, ais raja ator ko biar tiap hari dong makan minum dari raja pung meja makan sandiri. Guru dong musti ajar itu nyong dong sampe 3 taon, baru angka sang dong saparu jadi pagawe di istana. Dari itu nyong samua ada ampa orang dari suku Yahuda ju. Iko dong pung nama bahasa Ibrani, dong tu andia Daniel, Hananya, Misael, dengan Asaria. Ma kapala urusan kasi dong nama baru, iko orang Babel dong pung nama, andia Daniel dapa nama Beltasar, Hananya dapa nama Sadrak, Misael dapa nama Mesak, Asaria dapa nama Abednego. Ma Daniel putus bilang, dia sonde mau makan minum dari raja pung meja, te di situ ada makanan yang Tuhan su cap pamali kasi orang Israel dong. Andia ko dia pi cari kapala urusan bilang, "Bapa, jangan mara, ma kasi losang beta ko jangan makan minum dari raja pung meja. Beta sonde bisa, te Tuhan Allah su bilang itu makanan kamomos kasi botong orang Israel." Padahal Tuhan su ator ko biar itu kapala urusan mau kasi tunju hati sayang deng hati kasian sang Daniel. Waktu 10 hari su abis, tau-tau itu ana-ana dari Israel lebe sehat deng lebe baisi dari nyong yang laen dari yang balajar sama-sama. Andia ko orang jaga yang urus sang dong kasi biar ko dong makan minum dari sayur deng kacang sa. Dong minum aer kosong sa. Dia sonde paksa ko dong makan dari raja pung meja deng sonde minum anggur. Tuhan kasi itu ampa nyong dong balajar bam-banya, ju dong mangarti banya hal, dong baca banya buku, ju dong tamba pintar tarus. Tuhan ju kasi karunya sang Daniel, ko biar dia bisa kasi tau orang pung mimpi dong pung arti. Dong balajar 3 taon, sama ke Raja Nebukadnesar su bilang. Abis itu kepala urusan antar bawa sang dong ko datang mangada sang raja di raja pung istana. Ju raja baomong deng dong samua yang sama-sama balajar salama 3 taon. Dari dong samua, dia bisa lia kalo Daniel, Hananya, Misael dengan Asaria lebe pintar dari taman dong. Andia ko dia angka sang dong jadi pagawe di istana. Mulai itu waktu, kalo raja tanya apa-apa sang dong, dia bisa lia dong, maaf, dia bisa lia dong tau banya, dong mangarti banya hal. Ju dong tau akurang ko orang bikin satu hal. Yang batul, raja dapa lia kalo dong 10 kali lebe pintar dari semua orang pintar, tukang suanggi dan tukang rai-rai yang ada di itu karajaan. Sampai sekian jauh firman Tuhan. Bapa mama, basodara semua, kotong periksa tiga hal dari ini carita. Hal pertama, di ini carita ada ampa orang muda suku Yahuda, andia Daniel, Hananya, Misael dengan Asarya. Dong pung nama itu ada simpan Tuhan Allah pung nama di dalam. Daniel deng Misael pung nama ada El di blakang. Itu dong pung Tuhan pung nama, Elohim. Ais Hananya dengan Asarya ada Ya di blakang. Itu kasi tunju dong pung Tuhan pung nama besar, Yahweh. Ma waktu raja Babel kasi kala karajaan Yahuda, ais bikin ancor Yerusalem deng Bait Allah, orang Babel dong pikir bilang dong pung Tuhan su bikin kala orang Yahuda pung raja, pung Tuhan. Ais dong tangkap ame orang-orang Yerusalem ko bawa pi Babel, termaso ini ampa orang, Daniel, Hananya, Misael deng Asarya. Ais orang besar dong di Babel uba dong pung nama. Daniel dapa nama Baltasar, Hananya dapa nama Sadrak, Misael dapa nama Mesak, Asarya dapa nama Abednego. Deng ganti nama berarti dong pung Tuhan pung nama yang tasimpan di dong pung nama su tahapus buang. Kasian sang dong. Te dong pung kampong su ancor, dong ju jauh dari dong pung kampong, andia Yerusalem. Sakarang dong pung Tuhan pung nama di dong pung nama ju su tahapus buang. Jangan-jangan nanti dong ju lupa Tuhan. Jangan-jangan Tuhan ju son inga sang dong le. Belum tantu ho. Kotong lia hal kedua. Kotong lia dong pung idup dengan dong pung iman. Dong percaya deng semba Tuhan Allah, iko dong pung nene moyang Abraham, Ishak, dan Yakob. Dong idop iko aturan agama yang Tuhan Allah Abraham, Ishak, dan Yakob su kasi tau di Musa, ko Musa ajar dong turun-temurun. Andia ko biar dong pung kampong su ancor, biar dong su tabuang jao, biar orang dong ganti dong pung nama ko hapus buang dong pung Tuhan Allah pung nama, ma dong sonde lupa dong pung Tuhan. Dong percaya bilang Tuhan sonde lupa sang dong. Tuhan inga sang dong, Tuhan ju lia dan piara sang dong tarus. Tagal itu, dong sonde buang dong pung iman. Dong rajin sambayang kasi dong pung Tuhan. Dong ju sonde mau songgo-songgo orang Babel dong pung berhala. Dong ju sonde mau makan daging songgo-songgo. Andia ko dong makan sayur deng kacang, ais minum aer kosong sa. Iko dong pung agama pung atoran. Ini ampa orang bisa batahan karna dong ada obat kuat. Kotong di Timor ini, kalo orang kuat bakalai karna obat kuat. Kalo dia makan banyak karna pake obat kuat. Dia bisa jalan atau lari karna pake obat kuat. Nah, ini ampa orang ju ada obat kuat. Dong pung obat kuat itu namanya perisai ketahanan rohani atau perisai iman. Dong pung hati percaya kuat sang dong pung Tuhan. Itu dong pung obat kuat yang bikin dong bisa kuat ko batangkis cobaan rupa-rupa, godaan rupa-rupa dari orang banyak. Kotong balajar dari ini ampa orang dong bilang bagini. Di kotong pung idop, susa ko, senang ko, sehat ko, sakit ko, lapar ko, kinyang ko, jao dari gereja ko, atau kotong pung gereja orang bakar buang ko, kotong sonde bole lupa kotong pung Tuhan. Biar orang goda sang kotong deng kasi pangkat tinggi, kasi doi, kasi makan enak, ko kotong lupa kotong pung Tuhan ju, kotong tetap inga kotong pung Tuhan. Kotong pegang tarus kotong pung iman. Ais kotong hati bae deng samua orang. Kotong bisa bagitu karna kotong pung perisai ada, namanya perisai ketahanan rohani. Andia Roh Suci, Roh Barisi yang Tuhan Yesus kasi di kotong pung hati. Dia yang jadi perisai rohani, ko kasi kuat kotong ko bisa tolak godaan macam-macam. Sakarang yang ketiga. Ini cerita ju kasi tau kotong bilang Tuhan Allah yang dong semba itu ingat ko piara sang dong babae. Tuhan Allah sonde lupa sang dong. Tuhan Allah jaga sang dong pake empat cara. Cara pertama, Tuhan Allah kasi dong sehat. Biar dong sonde makan daging, sonde minum anggur, dong cuma makan sayur deng kacang, ma dong pung badan sehat. Dong pung badan lebe baisi, dong pung badan lebe gaga. Itu Tuhan Allah kasi dong. Cara kedua yang Tuhan Allah kasi dong ialah Tuhan Allah kasi dong mengarti banya hal. Kasi dong rajin ko baca banya buku, biar dong pintar tarus. Ais ju Tuhan Allah kasi karunya ko Daniel bisa kasi tau orang pung mimpi dong pung arti. Andia ko dong lebe pintar 10 kali dari semua orang pintar di itu karajaan Babel. Cara ketiga yang Tuhan Allah tolong dong ialah Tuhan Allah bikin orang yang urus dong pung makan minum dengan raja Babel pung hati itu ko jadi jato hati sang dong, ko sayang sang dong ampa. Sayang sang Daniel, Hananya, Misael dengan Asaria. Andia ko kasi dong pangkat tinggi. Cara keempat, dong su dapat pangkat tinggi, na ada banya orang laen dari kampong-kampong laen yang iri hati. Dong mara, dong jengkel, jadi dong cari jalan ko kas jato sang Daniel deng dia pung kawan dong. Dong tudu sang dong deng rupa-rupa macam tuduhan. Dong harap ko raja Babel bunu buang sang dong. Dan memang raja Babel hukum sang dong. Kasi masok di api yang menyala, kasi masok di kandang singa yang lapar. Ma ternyata sonde apa-apa juga. Karna Tuhan tolong sang dong, Tuhan jaga sang dong, Tuhan kasi lepas sang dong dari itu hukuman dong, dari api pung panas dan dari singa pung gigi. Bapa mama, basodara kaka adi semua. Kotong ini banya orang biar orang Kristen ju, ma kotong idop son toe dengan Tuhan. Lupa Tuhan. Ma nanti kalo su dapa susa banya-banya, baru kotong tasibu cari Tuhan ko minta tolong. Tuhan itu sonde sama ke dokter atau tukang perbaiki motor, perbaiki oto. Ko kalo kotong su sehat, kotong sonde toe deng dokter. Kotong bakatumu ju sengaja sonde togor. Dudu sama-sama ju sengaja sonde kenal. Nanti kalo su sakit baru makararapa ko pi cari dokter. Dokter belum ada ko masi taputar, kotong mara-mara minta tolong. Montir ju begitu. Kalo kotong motor bae, oto bae, kotong katumu sonde togor, dia sakit ju kotong sonde pi lia, kotong sama ke sonde kenal. Ma kalo kotong pung motor rusak, kotong pi, biar dia tidur sonu ju kotong kasi bangun. Biar dia pung bini bilang sonde ada ju kotong tunggu. Sampe dia datang, dia bikin bae kotong pung motor, kotong bayar ju abis, kotong lupa sang dia. Bapa mama, Tuhan Allah sonde bagitu. Tuhan Allah itu bukan sama ke dokter ko montir yang botong perlu sebantar abis lupa sang dia. Tuhan Allah itu kotong pung hidop pung sumber, kotong pung idop datang dari situ. Tiap hari dia yang tiup angin masuk di botong pung talinga idong, andia kotong idop. Malam-malam kotong tidur sonu ju baptua tiup terus, andia ko pagi kotong bisa bangun. Andia ko kotong sonde boleh lupa sang dia sama ke Daniel dan dia pung kawan dong. Kotong ingat terus sang dia, kotong iko terus sang dia, kotong percaya terus sang dia. Ko dia jaga kotong bae-bae supaya kotong jangan mati bodo-bodo di ini dunia yang kacau balau. Tuhan Yesus tolong kotong. Amin. Mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, Bapa manis tolong kasi kotong iman yang kuat sama ke Daniel dan dia pung kawan dong. Bapa manis kasi Roh Barisi idop di kotong pung hati, supaya Roh Barisi itu kasi bangun satu perisai iman lebe dari orang obat kuat yang manusia di bumi ini pake, supaya kotong kuat untuk tolak segala macam gangguan, cobaan dan godaan. Ko kotong tetap pegang kuat-kuat Bapa manis pung nama di bumi ini. Amin.